Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê nui pul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ đêm răk niu tơng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp nui jih pul ah, msĕ si klei mrâo mơ̆ng ala čar Thái Lan. Snăn jing ti hruê 28 mlan 6 thŭn 2022, snăn anak Đêga ala tăp ngui jih jang drei jing dôk jưh đăp dôk hdĭp ti ala čar Mi msĕ si Yuăn lač sống lưu vong. Snăn bi ala kơ djuê ana drei jing msĕ si ti ala čar Mi dih mrô sa jing phŭn hlei pô, jing nao mŭt ñu pia IDC, Washington DC, dŏ Nhà Trắng anăn hlei pô, jing msĕ si Aga mrô sa. Anăn mnuih dôk ti ala čar Mi. Snăn jing mnuih tal dua hlei pô, jing Y-Fik Čhadơk. Snăn găp nui jih pul ah, kơ jih klei anăn jing diñu dua anăn kăp bi kƀĭn, leh anăn kăp hưn mdah hŏng kbŭt čar gŭm ya bruă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala tăp ngui jih jang drei, ơ găp nui jih pul. Msĕ snăn. Snăn găp nui jih pul ah, kơ bruă ti anăp anei phung dua anăn jing ñu nao bi kƀĭn hŏng phung kbŭt čar gŭm. Bi mnuih dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan si ngă hlei pô ñu, jing snăn drei thâo jih jang drei. Msĕ si Hbiăp Ƀuôn Krông, ñu pia Yuăn lač đại diện kơ sắc tộc dŏ Montagnard. Mnuih dôk jưh đăp ala čar Thái Lan nao bi kƀĭn hŏng kbŭt čar gŭm ti dŏ ñu pia Washington DC, jing Hbiăp Ƀuôn Krông. Nao hưn mdah, nao kwưh akâo kơ kbŭt čar gŭm, ya klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam. Leh lŏ hưn mdah kơ anak Đêga ala tăp ngui jih jang drei phung dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan anei. Ăt msĕ mơh akâo kơ msĕ si ñu lač Quốc hội Mỹ, čiăng ba mđuĕ phung anak Đêga ala tăp ngui jih jang drei dôk kơ anei kyua sui thŭn leh, ơ găp nui jih pul. Snăn jing phung drei jing mâo biăp. Msĕ snăn. Ƀiădah arăng bi kƀĭn prŏng êdi jing tinăn dŭm hruê, kâo brei diih thâo, ơ găp nui jih pul. Jing dua hruê mkrah. Dua hruê mkrah. Hlăm dua hruê anăn lĕ ya klei arăng kƀĭn, arăng bi kƀĭn. Yua kơ klei Yuăn klin dôk plah mă lăn ala ya juh drei, dôk ngă jhat ƀai kơ drei, dôk krư̆ kđăl drei, dôk čăm biêng, dôk mnah djiê drei msĕ snăn. Kâo tuôm hưn lu blư̆ leh. Hlei pô mrô sa tal êlâo jing msĕ si Yuăn lač nhà truyền giảng Phúc Âm, jing anăn Y-Pum Ƀuôn Yă, arăng msĕ si thảo luận, tranh luận, jing mrô sa kơ anak Đêga ala tăp ngui jih jang drei. Ñu lač Yuăn klin ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm hlăm atŭt 18. Amâo tuôm ngă jhat kơ anak Đêga ala tăp ngui jih jang ôh, amâo tuôm krư̆ kđăl ôh, amâo tuôm kăm ghă klei đăo ôh. Ƀiădah msĕ si kơ Y-Pum Ƀuôn Yă, knŭk kna Yuăn klin rŭt răm khăm khă ka ñu mă ôh, jing mă krư̆ leh. Tal sa, Y-Pum Ƀuôn Yă nao akâo klei êngiê kơ klei đăo thŭn 2001, jing ti Nam Hà, Hà Nội dih. 8 thŭn krư̆ leh wĭt. Ară anei hĭn, sa čô anăn jing msĕ si kâo lač mrâo anei jing ñu pia thầy dŏ truyền giảng Phúc Âm. Lŏ kkuh mpŭ kơ Aê Diê, lŏ đăo Aê Diê, snăn ñu lŏ mă krư̆ kđăl dơ̆ng. Ñu brei hră, tơdah ih lŏ kkuh mpŭ dơ̆ng, hmei krư̆ ih. Brei ih mdưh mdei klei đăo ih. Snăn sa čô msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă ăt đăo mơh, ƀiădah thâo tuč ăt ñu lŏ mă krư̆ mơh. Snăn ñu krư̆ dŭm, jing ñu mă gưl anei jing thŭn 2018. Ñu mâo án jing 14 thŭn bi Gia Lai dih ñu krư̆ msĕ snăn. Snăn găp nui jih pul. Snăn bi mnuih tal dua hlei pô, pô arăng srăng bi kƀĭn prŏng ti Washington DC anei, jing dŏ Việt Nam hlei pô. Jing anăn ñu jing Y-Azik, mục sư Azik, ơ găp nui jih pul, mnuih tal dua. Snăn kơ jih klei anăn, brei jih jang phung drei kăp dlăng, kăp mđing hmư̆ si knŭk kna Việt Nam wĭt lač kơ klei jhat ƀai ñu. Ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm hlăm atŭt 18, amâo tuôm ngă jhat kơ anak Đêga ala tăp ngui jih jang ôh, klei êngiê klei đăo brei leh. Ƀiădah bi anei si ngă? Hlei pô ñu krư̆ anei? Y-Pum Ƀuôn Yă kyua kơ klei đăo. Jing mục sư Azik kyua kơ klei đăo. Si ngă klei ƀuăn ñu hŏng kbŭt čar gŭm ñu sĭt mơh? Snăn drei kăp dlăng, ơ găp nui jih pul, kơ jih klei anăn. Drei kăp dlăng kơ jih klei anăn. Leh anăn snăn kbŭt čar gŭm ñu msĕ si ñu lač hruê 22 mlan 8 jing hruê bi hdơr, hruê arăng ngă jhat ƀai kơ phung đăo kơ Aê Diê, phung kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Ñu pia anăn msĕ si hruê arăng ngă jhat ƀai kơ hlei pô đăo kơ Aê Diê. Kbŭt čar hgŭm ñu bi hdơr. Ñu pia, cái ngày đó là cái ngày ñu pia bạo hành vì lý do tôn giáo, hành hạ vì lý do tôn giáo. Vào ngày 22 tháng 8, định kỳ thường niên. Snăn ñu truh kơ ngày 22 tháng 8, jing ñu lŏ bi hdơr hruê arăng ngă jhat ƀai kơ phung đăo. Msĕ snăn. Kbŭt čar hgŭm ñu pia anăn msĕ snăn, ơ găp nui jih pul. Snăn drei ƀuh si ngă klei kƀĭn prŏng anei, arăng bi kƀĭn ti Washington DC ti Nhà Trắng anei, jing mâo lŏ mâo klei mkăn ôh. Mrô sa, jing arăng nhắc đến, msĕ si ala čar Việt Nam, amâo mâo mjưh mdei klei ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala čư̆ čhiăng tăp ngư drei. Dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng truh kơ anei. Điển hình dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001. Hlŏng kơ anei hĭn. Msĕ snăn. Klei đăo amâo mâo êngiê ôh. Klei plah mă lăn ala êa juh drei, anôk duah ƀơ̆ng huă buh pla, mdê kuê, mdei kbâo, kăn mdei drei. Msĕ snăn. Kbŭt čar hgŭm ñu thâo jih leh. Ơ găp djuê jih êpul. Leh anăn mă krư̆ đăl, msĕ si phung đăo kăn mdei leh. Drei ƀuh si ngă. Jih klei anăn. Si ngă knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Leh si ngă plah wah kbŭt čar hgŭm. Leh anăn plah wah djuê ana anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei. Snăn jih jang diih kâo brei drei kăp ktuê dlăng. Ti hruê dua pluh sa păn mlan 6 thŭn 2022. Arăng srăng phat kđi plah wah Yuăn hŏng anak čư̆ čhiăng tăp ngư drei, ơ găp djuê jih êpul. Snăn drei srăng dlăng hŏng ală drei. Kyua ya ngă, jing hmei mơĭt hla pŏk lu leh kơ kbŭt čar hgŭm, kơ klei jhat ƀai knŭk kna cộng sản Việt Nam. Hmei mơĭt jih leh. Hmei mơĭt lu snăk, msĕ kơ tŭm lač lu blư̆. Ƀĕ kơ stuh ƀan ƀa kâo. Msĕ si hruê anei msĕ mơh. Ti anôk anăn ti Gia Lai dih. Ênguôt snăk găp mnuih jŭk pla. Hưn hŏng kâo. Yuăn dôk plah mă lăn ala êa juh. Yuăn čŭk hŏng êdeh dŏ, Yuăn lač čiăng dŏ kơ ƀuh ta prŏng hŏng. Dŏ msĕ si čiăng lač mô tơ jet dŏ Nga anăn tăm. Čŭk pưk hma ti gơ̆ nao bi rai dleh tluôn drei mă kơ diñu. Ñu iêu msĕ si hruê anei 10 čô. Ƀiădah dŏ anăn kâo dôk tui lăng leh. Yuăn lač ti anôk ñu srăng nao, mơ̆k nao, leh anăn si ngă ñu ktrŏ ñu hjŭl kơ phung 10 čô. Snăn kâo srăng công khai dê. Leh kâo hưn hŏng kbŭt čar hgŭm kơ jih bruă ngă. Čiăng kơ arăng thâo. Čiăng kơ arăng uêñ pap leh, čiăng kơ arăng chế tài knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp djuê jih êpul. Kyua klei jhat ƀai. Kyua klei jhat ƀai. Snăn kơ jih klei ngă. Drei ƀuh si ngă. Klei mmăt, ñu amâo srăng dưi hŏng klei mngač ôh. Tơdah anôk mmăt si ngă, ih čuh pui, si ngă, ih ƀuh yơh. Klei mngač ñu nao, klei mmăt ñu đuĕ yơh. Drei ƀuh mmăt si ngă ñu mlam yang hruê lĕ anei. Ƀiădah si ngă yang hruê ƀlĕ. Mmăt ñu đuĕ yơh. Snăn mơh anei. Klei wê ñu amâo srăng dưi ôh klei kpă. Kơ jih klei plah mă lăn ala êa juh drei. Kơ jih klei mnah mdjiê drei, klei krư̆ đăl drei. Ti anôk ñu nao, ñu nao ti kbŭt čar hgŭm dih. Knhal tuč kbŭt čar hgŭm bi klin klei soh, Yuăn klin knŭk kna Việt Nam, snăn drei srăng thâo kơ sa hdei, ơ găp djuê jih êpul. Kyua ya ngă klei jhat ƀai, amâo srăng dưi ôh. Tơdah ih jhŏng arăng wang, ih ktang arăng blah mơ̆ng čah rai mdê mdê kơ arăng srăng tŭ, arăng srăng kưt, ơ găp djuê jih êpul. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, klei Êđê drei duê ñu djŏ. Leh anăn amâo bhiăn ôh, sang ih jing hĕ sang kâo, pưk ih jing hĕ pưk kâo, hma ih jing hĕ hma kâo. Ih ƀuh yơh. Ñu wê lĭ, ñu amâo găl ôh. Snăn mơh anei. Lăn ala êa juh drei, ñu plah mă. Anak mnuih ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ñu duah mnêč bi mdjiê hĕ. Ñu đung hma hĕ, dŏ drei jing dŏ ñu. Snăn kơ sa hruê êdei. Jing pô phat kđi kpă hriê. Snăn nik dŏ anăn, ñu amâo srăng jing dŏ ñu. Kyua ya ngă lăn drei, čar drei, ala drei, mnuih drei. Ƀiădah ñu bi mdjiê. Hlei pô ñu bi mdjiê, jing mâo leh anăn gơ̆, mâo leh ƀô̆ gơ̆, mâo leh ală gơ̆. Msĕ si kâo tuôm ƀuh lu blư̆, msĕ si adei Siu Suôn gơ̆, msĕ si Kông Đức gơ̆, msĕ si Kông Nul gơ̆ nao msĕ snăn. Ñu amâo găl ôh, găp djuê jih êpul. Tơdah ñu mdjiê ăt msĕ mơh. Ñu lač ih mdjiê ih pô. Ih ƀuh yơh, ih Kông Nul, drei ƀuh ƀuôn Lê Bê si ngă. Ñu ruôt ti anak kram, ñu ăl kơ anak gơ̆. Ƀuh hriê ti ala čar Thái Lan, ƀăng tĭp ti ala čar Thái Lan. Ară anei si ngă, anak gơ̆ nao ti ala čar Mi. Snăn ơ găp djuê jih êpul. Kơ jih klei anăn, drei ƀuh si ngă. Snăn kơ jih klei anăn, ñu msrăng dưi. Hŏng kbŭt čar gŭm ôh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Klei jhat ƀai ñu, klei jhat ƀai ñu, ơ găp djuê jih êpul. Snăn kơ jih klei anăn, brei drei klăp dlăng. Msĕ si hruê dua pluh sa păn mlan 6 anei. Arăng bi klin klei soh knŭk kna Việt Nam. Kyua kơ klei ngă jhat ƀai, knŏng digơ̆ lăn dơ̆ng ƀuôn sang. Mrô sa ñu klei ñu ngă, jing msĕ si ñu mă krư̆ đăl ngă jhat ƀai phung đăo. Snăn ñu mâo Y-Pŭm Ƀuôn Yă leh anăn Y-Ajik. Msĕ snăn. Tal dua si ngă, arăng srăng bi hdơr grăp thŭn. Yuăn lač vào ngày 22 tháng 8 là ngày msĕ si ñu pia anăn bạo hành vì lý do tôn giáo. Anăn kbŭt čar gŭm mtam yơh, quốc tế mtam yơh bi anăn. Găp djuê jih êpul. Msĕ snăn. Snăn drei kăp dlăng hŏng ală drei, ơ găp djuê jih êpul. Msĕ snăn. Snăn, mông jih leh êlâo kâo mjưh mdei, klei yăl dliê leh klei mtă mtăn kơ găp djuê jih êpul kâo.